Nau Tâm Mpơl, nkô̆ 1, ndrong 1 tât ndrong 6. Knuih Kôranh Brah Yêsu Krist. Tâm gưl tal nguai tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl, phung he saơ ma knuih Brah Krist. Phung he saơ Brah Krist tâm nau chrêk rmah, jêh ri nau Păng gŭ pah kan jêng Kôranh Nơm ƀư brah, dôl chiă uănh ngih brah Păng. Phung he saơ Păng jêng Nơm chiă uănh lĕ rngôch. Tâm lĕ ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh, phung he saơ Păng jêng Nơm dêh rhêt, ndrŭnh Păng nơm, Păng jao Păng nơm ma phung bunuyh tâm rdâng đah Păng tâm neh ntu. Ƀiălah tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl mâu geh kơt nây ôh. Brah Yêsu jêng Nơm chiă uănh. Păng ăt hôm jêng Kon Biăp ma Brah Ndu. Ƀiălah Kon Biăp ma nau ji nuih, nê jêng nau krit mƀăt ăn ma neh ntu. Bôk nau nti tơm tâm lĕ rngôch nau Brah Ndu ngơi jêng ma Brah Yêsu. Đơ nau Brah Ndu ngơi lah ma bar nau nti khlay ma Brah Ndu jêh ri Brah Yêsu Krist. Yorlah Brah Krist jêng Brah Ndu. Păng jêng Nơm dơi lah tât tâm lĕ ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu ngơi. Aơ jêng nau ăn phung he prăp tâm nau mĭn ma ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl lơn đah ma lĕ rngôch ndrom samƀŭt êng tâm nau Brah Ndu ngơi. Nđâp ma rlau ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh đŏng, nau Brah Ndu ngơi mbơh ăn ma phung he lĕ ntil nau Brah Yêsu hŏ ƀư pah kan, dôl ƀư jêh ri mra ƀư. Tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl lah âk tât ma nau Brah Yêsu dôl ƀư jêh ri mra ƀư. Dăn phung he djôt prăp nau aơ tâm nau mĭn. Bôk ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl nkô̆ 1, ndrong 1. Nau Yêsu Krist tâm mpơl tĭng nâm Brah Ndu jao, gay ma Păng mpơl ma phung oh mon Păng nau mra tât gơnh. Păng ăn du huê tông păr ueh Păng mbơh tâm mpơl ma oh mon Păng i Yôhan. Lor lơn dăn rmiăng uănh bôk ndrom samƀŭt aơ jêng Nau Tâm Mpơl, tâm pơk, pơk. Păng jêng rplay jê̆, mâu geh âk rplay. Kăl e geh du huê kôranh nơm nti hŏ sât rlu kan jêh, văch mâp ma gâp, jêh ri lah ma gâp ma nau gâp nti samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Păng lah pô aơ: May jêng du huê bunuyh mâu gĭt du ntil nau ro ma ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Gâp plơ̆ sât lah: Ơ, di jêh may lah kơt nây. Gâp mâu gĭt ro ma ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl ma nau âk, yorlah gâp ê mâp saơ samƀŭt aơ. Jêh nây păng hih rhâl yor ma nau păng mâu geh gĭt rbăng âk. Tơlah păng gĭt năl ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl jêng ndrom samƀŭt ma rnoh jê̆, gâp lŏ dăn lah tay đŏng tâm rplay ngơi phung Anglê, geh rplay mbơh ăn gĭt rnoh rplay jê̆. Ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl jêng lah ndrom samƀŭt tâm mpơl ăn gĭt ma Brah Yêsu Krist. Nau Yêsu Krist tâm mpơl tĭng nâm nau Brah Ndu jao, gay ma Păng mpơl ma phung oh mon Păng nau mra tât gơnh. Tâm gưl n'glĕ dŭt ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl, i Yôhan dơi đă: Jêh ri păng lah ma gâp: Lơi ta pŏng ôh nau ngơi mbơh lor tâm ndrom samƀŭt aơ, yorlah mông dăch jêh. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 22, ndrong 10. Nây mâu di jêng lah samƀŭt dơi ta pŏng, nê jêng du ndrom samƀŭt dơi pơk tâm rnôk gưl phung he. Nau aơ tâm rdâng đah nau mbơh lor tâm ndrom samƀŭt i Đaniel. Yorlah păng dơi đă ta pŏng. Brah Yêsu ăt lah ma nau hôr, nau ndâp khlay. Ngăn yơh, đah ma âk ngih brah nar aƀaơ, lĕ nau hôr Brah Yêsu nti ăt hôm e jêng lah nau ndâp khlay, nau mpôn đah ma khân păng. Brah Yêsu hŏ rblang pô aơ tâm i Markôs nkô̆ 4, ndrong 11 tât ndrong 12. Brah Yêsu plơ̆ lah ma khân păng: Ma khân may yơh bu ăn jêh nau khlay ndâp ma ƀon bri hđăch Brah Ndu. Ƀiălah ma phung padih bu ngơi ma khân păng ma nau hôr dadê, gay ăn khân păng uănh ăt uănh, ƀiălah mâu saơ. Khân păng tăng ăt tăng, ƀiălah mâu gĭt rbăng ôh. Lah mâu, khân păng saơ, jêh ri gĭt rbăng. Klăp lah khân păng rmal nau tih, jêh ri geh nau yô̆ an. Phung he saơ tâm lĕ ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh, phung he knŏng saơ n'gul dơm nau nkoch. Ăn phung he geh ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl, yorlah Păng rưng lôch nau nkoch bri. Yorlah păng knŏng dơi vât rbăng tă bơh Brah Huêng Ueh. Jêh ri nơm nti ma phung he. Ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl sŏk lơi bôk njêng măt gay ma phung he dơi saơ Brah Krist tâm nau ueh, nau dơi, jêh ri nau chrêk rmah. Ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl tâm khah đah nau mpôn, mâu lah nau ndâp khlay. Păng pơk nau ndâp nê dơi jêng kuăl nau mbơh lor nâm bu phung he saơ tâm trong panăp. Yor nây tơlah geh du huê phung chroh lah pô aơ, gâp mâu vât ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl, gâp saơ hih rhâl ma nau nây. Yorlah ndrom samƀŭt aơ dơi pơk ăn ma phung he gay ma phung he dơi vât rbăng nau khlay ndâp ma ƀon bri hđăch Brah Ndu. Păng ăn du huê tông păr ueh păng mbơh tâm mpơl ma oh mon păng, i Yôhan. Păng dŏng nau ntât, jêh ri dăn kah gĭt aơ jêng nau ntât ma nau nanê̆. I Pêtrôs ăn phung he du nau vay têh ma nau rblang nau mbơh lor. I Pêtrôs 2 rơh, nkô̆ 1, ndrŏng 20. Lor lơn, khân may gĭt jêh, mâu geh du ntil nau mbơh lor tâm nau nchih geh nau rblang tĭng nâm nau mĭn êng. Mâu dơi phung he rblang du ndrong nau Brah Ndu ngơi tĭng nau mĭn êng. Ăn phung he rblang păng tâm nau ang ma lĕ rngôch nau Brah Ndu ngơi. Đơ Nau Tâm Mpơl ăn ma i Yôhan mâu di jêng lah lĕ nau mbơi êng, ƀiălah nê jêng nau ngăn tâm ndrom samƀŭt aơ. Aơ jêng lĕ ntil nau ngăn. Tơlah i Yôhan dŏng nau ntât, păng lah ntoh rvah đah ma phung he păng dŏng nau ntât. Jêh ri phung he mra gĭt nanê̆ păng dŏng du nau ntât, jêh ri nau ntât ngăn ngăn rah vah. Nau mra tât gơnh. Păng lah lĕ ntil nau mra tât gơnh. Lĕ ntil nau aơ mra tât ngăn. Aơ jêng ntil nau khlay ăn phung he uănh. Knŏng geh iê dơm dơi dŏng rplay aơ tâm nau Brah Ndu ngơi. Ntât nâm bu phung he iăt tâm ndrom samƀŭt i Luk nkô̆ 18, ndrŏng 8. Bơh nau Brah Yêsu lah: Gâp lah ma khân may, păng gơnh ro gay ma kơl phung nây. Nanê̆ bar nau lah: Nau mra tât gơnh, jêh ri gơnh ro, geh dŏng du rplay. Păng nâm bu ntât jêng lah tơlah nau Kôranh Brah plơng bôk ntơm, nau nây mra tât gơnh. Mâu mra geh mông kâp ôh. Nau nây mâu lah ôi taơ Kôranh Brah plơ̆ văch, ƀiălah tơlah păng plơ̆ văch, ntil nau mra tât gơnh, nau păng plơng bôk mra tât tâm nau iê mông nar. I Yôhan mbơh ăn ma phung he ma nau Brah Yêsu tâm mpơl tă bơh Brah Ndu ăn ma păng. Dăn rmiăng uănh nhuat ma Nau Tâm Mpơl. Nau Tâm Mpơl aơ tă bơh saơm prăp ma Brah Ndu, păng dơi ăn ma Brah Yêsu Krist. Păng ăn nau nây ma tông păr. Tông păr păng ăn ma i Yôhan. Jêh ri tă bơh i Yôhan păng tât ma oh mon păng. Nê jêng lĕ ntil nau mra tât. Nê jêng trong Nau Tâm Mpơl tât ma phung he ndrel ma gâp tâm nar aƀaơ. Ƀiălah tă bơh nau aơ geh bunuyh hŏ ôp đah du nau ôp. Nar pakơi kruanh nơm nti lah tông păr mâu geh mâp tât ma rnôk gưl ngih Brah. Ơ, gâp ăt hôm e lah kơt nê đŏng. Ƀiălah tông păr dơi nkah tât ta aơ jêng lah nơm ntuh bâr ma ƀon ueh. Jêh ri ăn phung he uănh, i Yôhan dôl lah ma lĕ nau prăp ma nar kandơ̆. Ntơm Nau Tâm Mpơl nkô̆ 4, lĕ rngôch prăp ma nar kandơ̆, jêh ri mra tât rnôk, jêh ri ngih Brah dơi chông hao du luh ta neh ntu aơ. Yor nê phung he saơ tông păr plơ̆ tay ma nau ang chrat. Aơ jêng nau ngăn ndrom samƀŭt aơ hăn tât jât năp. Moh trong Nau Tâm Mpơl. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 1, ndrŏng 2. Nơm hŏ mbơh ngăn jêh ma nau Brah Ndu ngơi, ma nau Yêsu Krist mbơh, nđâp ma lĕ nau păng hŏ saơ jêh. I Yôhan tâm mpơl păng nơm văch tât ntŭk bunuyh răk gŭ, ntŭk phung he ndrel ma gâp dôl gŭ rêh tâm nar aƀaơ. Jêh ri păng uănh tay lĕ ntil nau păng dôl nchih. Nơm hŏ mbơh ngăn jêh ma nau Brah Ndu ngơi. Nau Brah Ndu ngơi geh nkah tât ta aơ. Gâp gĭt păng lah nđâp ma Brah Krist, jêh ri nau geh nchih tâm ndrom samƀŭt aơ. Păng jêng nau ngơi n'ho ro, jêh ri tơlah nau nchih dơi tâm mpơl păng nơm ăn ma phung he. Yor nĕ, ăn phung he gĭt pô aơ, Brah Yêsu Krist jêng nau ngơi n'ho ro. Ma nau Yêsu Krist mbơh, nđâp ma lĕ nau păng hŏ saơ jêh. Nau mbơh ta aơ, jêng lah nau nkoch mbơh. Păng lah sĭn tơ̆ tâm ndrom samƀŭt i Yôhan. Jêh ri tât 50 tơ̆ tâm ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh păng. I Yôhan mbơh ma lĕ ntil nau saơ đah măt. Lĕ ntil nau i Yôhan hŏ saơ, păng nchih tay tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Păng nâm bu du program TV dơi ăn uănh tâm rnôk tal nguai. Jêh ri ăn phung he uănh n'hêl nanê̆. Păng tât tâm ƀon ueh, tă bơh Brah Ndu Mbơ̆, tă bơh Kon păng, jêng lah Brah Yêsu Krist. Jêh ri păng dơi ăn ma tông păr. Jêh ri tông păr njuăl tât ma Y-Yôhan. Păng nchih tay lĕ ntil nau păng hŏ saơ. Y-Yôhan hŏ iăt, jêh ri ăt saơ đŏng. Aơ jêng bar trong phung he dơi geh nau mbơh aơ. Nau ueh uĭn tâm nau nti Nau Brah Ndu Ngơi. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 1 ndrong 3. Ueh maak yơh mbu nơm uănh, jêh ri tăng nau ngơi mbơh lor aơ. Jêh ri mbu nơm iôt prăp nau bu nchih jêh ta aơ, yorlah rnôk dăch tât. Ndrong aơ ăn phung he nau maak tâm nau nti Nau Brah Ndu Ngơi. Aơ jêng nguai tâm pơh nau ueh uĭn dơi joi saơ tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Tâm ndrong aơ lah, ueh maak yơh mbu nơm uănh, jêh ri tăng nau ngơi mbơh lor aơ. Bunuyh răk nđâp ma bunuyh iăt dơi geh nau ueh uĭn. Gâp mra dơi lah âk lơn pô aơ. Lĕ rngôch bunuyh nti Nau Brah Ndu Ngơi ăt dơi geh nau ueh uĭn. Phung he ndrel ma gâp ăt dơi geh nau ueh uĭn, tơlah phung he nti ndrel Nau Brah Ndu Ngơi, nti ndrel lĕ ntil nau lah tâm ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Ƀiălah lŏ geh nau ueh uĭn lơn đŏng. Nĕ jêng bunuyh ƀư tĭng nau ntăm nti. Gâp gĭt đơ phung nti găn ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl dơi dơn nau ueh uĭn khlay. Gâp iăt lĕ rngôch nau Y-Yôhan lah, yorlah rnôk dăch tât. Păng mâu geh lah đơ phung geh nkah tâm gưl n'glĕ dŭt tâm ndrom samƀŭt aơ tât tâm rnôk gưl phung he. Ƀiălah rah vah jêng lah nau ntơm ma ngih brah tâm nar Pantakôt. Ăt ntơm nau Brah Yêsu pah kan ta kalơ ƀon ueh. Phung he mra saơ du nau tâm mpơl ma Brah Yêsu tâm nkô̆ aơ. Du nau tâm mpơl ma Brah Krist chrêk rmah. Jêh ri phung he mra saơ nau păng pah kan tâm nar jât năp. Nau ôp jŭ khăl tă bơh nơm nchih Y-Yôhan, jêh ri tă bơh Brah Krist ta ƀon ueh. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 1 ndrong 4. Y-Yôhan nchih samƀŭt njuăl ma phung pơh ngih Brah Ndu tâm n'gor Asi. Ăn geh nau yô̆, jêh ri nau đăp mpăn ma khân may, tă bơh nơm jêng aƀaơ aơ. Nơm hŏ jêng jêh, jêh ri nơm mra văch, jêh ri bơh pơh Brah Huêng Ueh gŭ panăp sưng hađăch păng. Êng ngăn nau ôp khăl aơ. Y-Yôhan nchih samƀŭt njuăl ma phung pơh ngih Brah Ndu tâm n'gor Asi. Asi, mâu lah, păng mâu geh lah lĕ rngôch n'gor tâm bri nĕ, ƀiălah ma ntŭk bri ê jêng n'gor Turkei tâm nar aƀaơ. Dăn phung he rmiăng uănh, Y-Yôhan mâu geh nkah tât nau păng pah kan. Gâp geh nau mĭn, Y-Yôhan dơi gĭt ntoh rah vah tâm pơh ngih brah aơ. Phung he gĭt Y-Yôhan hŏ ƀư kôranh nơm nti ta ngih brah Êphêsô. Jêh ri nanê̆, Y-Yôhan ăt mât mơh ma phung ngih brah tâm ntŭk nĕ đŏng. Lor lơn phung he hăn ngai lơn, gâp dăn kuăl jă phung he uănh tât ma mrô 7. Tâm trong aơ nkah tât pơh ngih brah, jêh ri pơh Brah Huêng Ueh. Mrô 7 geh du nau ntât ma nau rnơm tâm Nau Brah Ndu Ngơi. Păng dŭt ntoh rah vah ngăn ăn ma phung ƀon lan tâm rnôk gưl Y-Yôhan. Ƀiălah êng ngăn đah ma rnôk gưl phung he aƀaơ. Phung he saơ khân păng chroh ngăn tâm rnoh mrô, ƀiălah mâu geh nau mĭn ma nau chroh. Nđâp tơlah kơt nây, tâm Nau Brah Ndu Ngơi, mrô 7 jêng lah mrô lư. Mrô 7 mâu di jêng lah mrô rah vah, ƀiălah păng jêng mrô tâm bin ăn ma nau jêh lôch. Geh tơ̆ nau lôch jêng lah nau rah vah. Ƀiălah mâu geh mro kơt nây ôh. Mrô 7 lah ma nau lôch păng dơi tâm tang an, tâm du ntil nau khlay. Mrô 7 mâp tât nau ton Brah Ndu ndâk đah phung ƀon lan Israel. Ntât nâm bu nar Saƀat, nau ƀư koh ntô, jêng lah nau yơk mbah tâm êp tât nar tal pơh. Tơlah phung he hăn găn Nau Brah Ndu Ngơi, phung he uănh tât nau hăn jŭm tâm ƀon Yêrikô pơh tơ̆, jêh ri Brah Ndu ƀư ăn rlâm. Y-Naaman dơi njuăl đă jŭr ŭm pơh tơ̆ ta dak krong, jêh ri bah nau ji phŭng. Geh 7 năm geh nau yan, jêh ri 7 năm sa sât ji ngot tâm rnôk gưl Y-Yôsep ta ƀon Êjip. Hađăch Nêbukatnetsar geh nau ji jêng moih yor ma n'hao păng nơm, nau sưr. Geh pơh nau ueh uĭn tâm nau tâm rnglăp mhe. Tâm nau Brah Yêsu mbơh sơm geh pơh nau dăn tâm ndrom samƀŭt Y-Yôhan nkô̆ 17. Geh pơh nau hôr tâm ndrom samƀŭt Y-Mathiơ nkô̆ 13. Geh pơh mlâm kapŭng, jêh ri Brah Yêsu dŏng njêng gay ma mât phung âk sa. Brah Yêsu ngơi pơh tơ̆ ta si tâm rkăng. Nau nê mâu geh tât ndal ôh. Mrô pơh jêng lah mrô trăch tâm ndrôm samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Tâm ndrôm samƀŭt Nau Tâm Mpơl nkô̆ 1 ndrŏng 4, Y-Yôhan nchih ndrôm samƀŭt njuăl ăn ma pơh ngih brah ta Asi. Geh đŏng ngih brah ta nây? Phung he gĭt geh âk ngih brah êng, nâm bu Kôlôs, Trôas, Milêtus, Hêrapôlis, jêh ri âk ntŭk êng. Gâp hŏ gŭ ta Hêrapôlis, ntŭk aơ ăt hôm, jêh ri bah ngai đah ƀon Laôdisê jĭt vang. Ƀiălah aƀaơ he jêng rngol jêh. Geh pe ngih jưh rlu ta nây, jêh ri geh ntŭk tăch drăp ndơ đŏng. Nau têl rngol ta Hêrapôlis ăt hôm jêng lah ntil khlay đŏng. Yorlah păng tâm mpơl du ntŭk lư n'găr ta bơh saơm. Êng đah nau têl nau rngol tâm ntŭk Laôdisê. Nâm bu lĕ rngôch jêng lah mir lŏ ăn sĭm jêh ri mpa bri. Păng mâu hŏ geh bu gŭ ôh. Y-Yôhan nchih samƀŭt njuăl ma pơh ngih brah. Nđâp tơlah nê jêng lah ƀon têh khlay ƀư âk ntil nau lêng tưp ăn ma phung chroh. Geh puăn nau têl ndơ ơm ma ngih brah saơm dơi joi saơ ta nây. Y-Yôhan knŏng nchih sŏng tât ma pơh ngih brah. Yorlah păng ăn phung he du nau rêh jêng râng ma ngih brah. Pô ri lĕ ngih brah aơ khlay tâm tang an. N'gor Asi, Y-Yôhan nkah tât ăt kơp nđâp ma ƀon Lidia, Misia, Karia, jêh ri du kô̆ ma Phrigia. Păng mâu geh lah ma lĕ rngôch Asi ôh. Ăt mâu geh kơp ma lĕ rngôch n'gor Asi lĕ. Ƀiălah păng dơi kơp kô̆ têh ntŭk n'gor Asi. Khlay lơn jêng ntŭk dăch kơh dak mƀŭt. Y-Yôhan geh nau ôp khâl, ăn geh nau yô̆ jêh ri nau đăp mpăn ma khân may. Nau yô̆ jêng lah nau ôp jŭ khâl tĭng nau phung Grek, jêh ri đăp mpăn jêng lah nau ôp khâl tĭng ma phung Hêbrơ. Nau đăp mpăn luh tă bơh nau yô̆, jêh ri nau yô̆ jêng tu ma lĕ rngôch nau ueh uĭn phung he tâm nar aƀaơ. Ndrôm samƀŭt Nau Tâm Mpơl ma nau Brah Ndu yô̆ an jêh ri nau đăp mpăn. Mâu gâp phung he klach tơlah nti ôp ma ndrôm samƀŭt aơ. Phung he mra geh nau đăp mpăn Brah Ndu tâm nuih n'hâm. Jêh ri tă bơh nơm jêng aƀaơ aơ, nơm hŏ jêng jêh, jêh ri nơm mra văch, jêh ri bơh pơh Brah Huêng Ueh gŭ pa năp sưng hađăch Păng. Nau aơ ăn phung he saơ ma Brah Ndu pe brah. Ăt nâm bu lah âk tât Brah Ndu n'ho ro, Brah Ndu mâu rgâl. Păng jêng Mbơ̆, jêh ri Brah Yêsu geh nkah tâm trong pa năp. Pơh brah jêng nkah ma Brah Huêng Ueh, jêh ri klăp lah nkah tât ma pơh jâng ŭnh kađen. Nâm bu phung he saơ jât năp. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 1 ndrŏng 5 tât ndrŏng 6. Jêh ri bơh Brah Yêsu Krist, nơm mbơh ma nau răp jăp, nơm deh lor bơh phung khât, jêh ri kôranh ma phung hađăch ta neh ntu. Ma Păng yơh nơm rŏng ma he, jêh ri tâm rklaih jêh he ma nau tih ma mham Păng nơm, jêh ri njêng he du ƀon bri hađăch, phung kôranh ƀư brah ma Brah Ndu, Mbơ̆ Păng, ma Păng yơh ăn nau chrêk rmah jêh ri nau brah ƀaƀơ n'ho ro. Amen. Tâm bar ndrŏng aơ, phung he saơ geh âk amoh dơi ăn ma Brah Yêsu, jêh ri du nau ueh đŏng, jêng geh pơh amoh dơi lah tât ma Brah Yêsu. Ngoai, Brah Yêsu Krist nơm mbơh ma nau răp jăp. Knŏng Brah Yêsu jêng nơm mbơh di lơn ma lĕ rngôch nau geh tâm ndrôm samƀŭt aơ. Lĕ ntil nau aơ lah ma Păng nơm. Brah Yêsu mbơh ma Păng nơm, jêr ngăn gay ma phung he iăt bunuyh êng, ƀiălah phung he mra dơi chroh rnơm ma Brah Yêsu. Bar, Brah Yêsu nơm deh lor bơh phung khât. Nau deh tay tă bơh phung khât mâp tât nau dâk rêh. Păng jêng bunuyh tal ngoai dâk rêh tă bơh nau khât, jêh ri mâu hôm geh khât tay ôh. Aơ jêng rup dŭt ueh. Brah Yêsu tă bơh nau khât hăn tât ma nau rêh. Knŏng Brah Yêsu dơm yơh dâk rêh tă bơh nau khât đah du nglay săk chrêk rmah. Mâu hŏ geh du huê bunuyh êng ôh hăn tâm trong nây, ƀiălah mbu nơm chroh ma Brah Yêsu jêh ri prăp ma Păng mra dơi dâk rêh ndrel Păng, jêh ri mra mâp Păng tơlah dơi chông hao. Têsalônik rơh 1 nkô̆ 4 ndrŏng 14. Tơlah he chroh ma Brah Yêsu khât jêh ri dâk rêh jêh, ăn he chroh tâm ban lĕ đah Brah Yêsu, Brah Ndu mra njŭn leo phung bĭch jêh. Pe, Brah Yêsu jêng Kôranh ma phung hađăch ta neh ntu. Nau aơ lah tât ma ntŭk prêh Păng gŭ tâm rnôk du rbăn năm đăp mpăn. Philip nkô̆ 2 ndrong 9 tât ndrong 11. Yor ri Brah Ndu n'hao Păng tâm ntŭk dŭt prêh klơ, jêh ri ăn bu yơk ma amoh Păng jêng nơm têh ta klơ lơn tâm lĕ amoh êng êng. Lĕ phung tâm trôk, tâm neh ntu, jêh ri tâm dâng neh mra chon mon yơk mbah ma amoh Brah Yêsu, jêh ri ăp ntil bâr ngơi khân păng mra mbơh Yêsu Krist jêng Kôranh, gay tâm rnê ma Brah Ndu Bơ̆. Puăn, Păng jêng nơm rŏng ma he. Ma nau aơ dơi lah tâm nau uănh tâm rnôk aƀaơ, jêh ri lah âk ma nau Păng ƀư đah ma phung djôt prăp ma Păng. Yor nây ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl mâu geh ƀư phung he klach ôh. Yor aơ jêng du ndrom samƀŭt lah ma du huê nơm rŏng ma phung he. Brah Yêsu mâu knŏng lah rŏng ma phung he dôl Păng khât ntrok ăn ma phung he ta klơ si tâm rkăng, ƀiălah Păng ăt rŏng ma phung he tâm nar aƀaơ đŏng. Păng rŏng ma phung he ăp mông, ăp mnĭt, ăp mông nar. Yorlah Brah Yêsu jêng nơm ma nau rŏng. Prăm, Brah Yêsu tâm rklaih jêh he ma nau tih ma mham Păng nơm. Mham Brah Krist jêng dŭt khlay, Păng mâu knŏng jêng lah du nau ntât. Tâm nau tâm rnglăp ơm, Brah Ndu hŏ nti ma phung ƀon lan Păng. Kan Lêvi nkô̆ 17 ndrong 11. Yorlah nau rêh nglay săk gŭ tâm mham, jêh ri gâp ăn jêh ndơ nây ma khân may ta klơ nơng gay ƀư kloh nau tih ma huêng khân may. Yorlah mham jêng ndơ ƀư kloh nau tih, yor mham jêng nau rêh. Tơlah Brah Krist nkhŭt mham Păng, gâp mân mham luh tă bơh săk jăn Păng. Păng nkhŭt mham Păng nơm ăn ma phung he ndrel ma gâp. Păng jao nau rêh Păng nơm. Y Pêtrôs nchih tâm ndrom samƀŭt Y Pêtrôs rơh 1 nkô̆ 1, ndrong 17 tât ndrong 19. Jêh ri tơlah khân may kuăl Mbơ̆ ma nơm phat dôih, tĭng nâm kan ăp nơm mâu geh nau kơp êng êng ôh, ăn khân may gŭ ngao krao sach ma nau klach, dôl khân may gŭ ƀât lât. Khân may gĭt jêh mâu di ma ndơ blau rai yot nâm bu prăk mâu lah mah ôh, tâm chuai jêh khân may bơh nau rêh dơm dam, luh bơh u che khân may. Ƀiălah ma mham khlay Brah Krist nâm bu du mlâm kon biăp mâu mâp tih mâu lah ƀơ̆. Ma mham khlay Brah Yêsu. Y Pôl nchih tâm ndrom samƀŭt njuăl ăn ma kôranh nơm nti ndăm, Y Timôthê. Y Timôthê rơh 1 nkô̆ 2 ndrong 5. Jêh ri knŏng du huê Brah Ndu, jêh ri knŏng du huê nơm tâm nklang Brah Ndu đah bunuyh, Yêsu Krist bunuyh. Păng rklaih phung he du luh tâm nau tih mhĭk tă bơh mham Păng nơm. Aơ jêng ntil nau khlay ang jrat ngăn. Prao, jêh ri njêng he du ƀon bri hađăch, phung kôranh ƀư brah ma Brah Ndu Mbơ̆ Păng. Đơ phung chroh ma Brah Yêsu mâu mâp geh kuăl jêng lah phung hađăch, ƀiălah khân păng dơi kuăl jêng kôranh ƀư brah, jêh ri chiă uănh ndrel ma Brah Yêsu. Lah ma nau ngăn, gâp mâu ŭch ma nau mprơ hađăch văch. Hađăch văch jêng lah nau ueh, ƀiălah tơlah Păng văch tâm nau gŭ jêng hađăch, Păng văch ta neh ntu aơ. Jêh ri dôl nây Păng ƀư rai lĕ rngôch ntil nau mâu sŏng srăng. Ƀiălah ê lor Brah Yêsu văch jêng hađăch, Păng mra văch ta klơ ndâr tŭk. Jêh ri nau aơ dơi kuăl jêng nau chông hao ngih brah. Jêh ri rnôk nây Păng văch tâm nau jêng nơm tâm rklaih ma gâp. Păng văch nâm bu sai mhe gay ma sŏk dơn ur mhe Păng, jêng lah ngih brah Păng. Phung bunuyh Păng rŏng jêh ri jao nau rêh Păng nơm. Păng jêng nơm rŏng ma huêng gâp, nê jêng du kô̆ gâp mâu ŭch nau mprơ hađăch văch. Nau gâp tâm rnglăp đah Kôranh Brah êp lơn. Păng jêng Kôranh gâp. Mâu geh Păng ƀư ăn gâp jêng hađăch, ƀiălah Păng ƀư ăn gâp dơi jêng phung bunuyh tâm bri hađăch, phung kôranh ƀư brah. Jêh ri phung he mra chiă uănh ndrel ma Păng. Pơh, Brah Yêsu, ma Păng yơh nau chrêk rmah, jêh ri nau brah ƀaƀơ n'ho ro. Amen. Tơlah âk tât ma nau ueh n'ho ro, Brah Krist jêng nơm Amen. Nâm bu phung he saơ geh lah tâm ndrom samƀŭt Y Êsai, Brah Yêsu Krist ăt jêng lah bôk nau nti ma ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl. Jêh ri lĕ rngôch ntil nau tât ăt uănh lĕt ma Păng dadê. Păng geh nau ndrơng uănh ngai n'ho ro ăn ma lĕ rngôch. Lĕ rngôch dơi ndâk tă bơh Păng, jêh ri yor ma Păng. Jêh ri trôk nar aơ geh jêng ăn ma Păng.